Ассьыныс профессиональнӧй гаж пасйӧны Комилӧн гражданскӧй авиацияын уджалысьяс. Юкӧныслы тырӧ 100 во. История да аскиа лун йылысь репортаж. Добрый день, товарищи пассажиры. Минуточку внимания. Рейс по маршруту Сыктывкар — Москва выполняет экипаж Коми управления гражданской авиации. Командир корабля, Герой Социалистического Труда, товарищ Злобин. Иллюминатор сайын кольӧм нэмся 70-ӧд во, Ан-10 мӧдӧдчӧ рейсӧ. Буретш сійӧ воясӧ Комиын ёна сӧвмис гражданскӧй авиация. Лэбалісны сэки збыльысь уна, ӧд туйяс эз вӧвны. А пансис ставыс 36-ӧд воын. Сыктывкарын лӧсьӧдісны медводдза авиазвено. Бӧрас кутіс шусьыны авиаотрядӧн. А нӧшта некымын во мысти аэропортъяс восьтісны республикаса быд карын. Когда я пришла, авиация становилась как бы... Кор ме локті уджавны тайӧ тэчасас, авиация регионын ёна сӧвмис. Самолётлы пуксянінъяс стрӧитісны Усинск, Вуктыл, Изьва да Чилимдінын. Галина Дубровская 15 во сетіс сынӧдлы. Сійӧ лоис Коми АССР-лӧн медводдза нывбаба пилотӧн. Кольӧм нэмӧ нывъясӧс гежӧда лэдзлісны веськӧдлыны самолётӧн, но Галялӧн артмис пӧртны олӧмӧ кӧсйӧмсӧ. Ассьыс мужичӧй уджъёртъяссӧ век бурӧн казьтылӧ. Никогда никто не позволял себе вольностей, грубого слова, не говоря уже о дурном слове, да. Вот, во всём помогали. Экипаж у меня замечательный, ребята, как видите, молодые, хорошие, учат меня уму-разуму. Сӧвет кадӧ Комиын быдтісны уна пилотӧс. Училище помалысьяс зілисны веськавны буретш миян регионӧ, медым чӧжны опыт да лоны збыльвывса профессионалъясӧн. А вот в этом костюме вот мы выступаем. Тайӧ архивысь позьӧ аддзыны Юрий Калининӧс, коді ошйысьӧ аслас формаӧн. Сылӧн мыш сайын 30 во лэбалӧм. Пилот муніс мӧдар югыдас во сайын. Пенсия вылӧ петӧм бӧрын фуражка да китель пасьтавліс сӧмын гырысь праздникъяс дырйи, но аслас радейтана удж йывсьыс вермис висьтавны быд лун. Летали мы очень много. На Ан-2 летали, вот, например, лэбалім зэв уна. Сыктывкарсянь Кӧрткерӧс, Шойнаты, Висер да Одыбӧ, а сэсся бӧр юркарӧ. И тадзи куим рейс, и сӧмын 6 часӧн. Дерт, мудзан, но сьӧлӧм вылад долыд. Талун Комиавиатранслӧн лётчикъяс дӧзьӧритӧны пӧжарысь Коми парма. Вуджӧдӧны йӧз да медикъясӧс ылысса грездъясӧ. Отсалӧны корсьны вӧрын вошӧм войтырӧс. Авиация тӧдчана регионса социальнӧй тэчаслы. Та вӧсна Комилӧн правительство век зілис отсасьны. И правительство, и я, Республики Коми, действительно очень серьёзно поддерживаем программы развития нашего перевозчика. В прошлом году по программам поддержки предприятию Комиавиатрансу была оказана общая поддержка в размере 831 миллиона рублей. В этом году мы предусмотрели 429 миллионов рублей. Комиын судзӧдӧны выль вертолётъяс, дзоньталӧны важ самолётъяс, восьтӧны выль рейсъяс. Сідз, Сыктывкарысь ӧні кыкысь вежоннас позьӧ лэбны Архангельск, Казань, Екатеринбургӧ. Сынӧдтӧг ог нин аддзӧй асьнымӧс тайӧ олӧмас, висьталӧны пилотъяс. Та вӧсна весиг шойччигӧн оз ӧтдортчыны радейтана уджысь. Шуам, Юрий Калинин сиис аслас уджыслы сьыланкывъяс. И пускай нас уносят в полёты, пусть уносят на север и юг. Птицы встреч и разлук, самолёты, птицы встреч и разлук.